आही, कोइली देई, तू काव पहिन लिहू आज? ओ देखो, अइसन काहे चौंकत हो? समीज सलवार, अपने नैहरवा वाला, इहे पहिन के गन्ना छोले जात रहन खेतवा मा। उहे मेर देखहिम देखात है, गन्ना छोला वाला हुए। तो जाओ लइ आओ हीरोइनियन मेर पहिन ली, हमरे कपड़ा उपड़ा का बिचकावा ना करो। तो आखिर का करी? उ नीक लागत है जौन पहिने हू तू? देखो, हम समीज सलवार पहिन लिहन, हमें देख के जरी मरे। ये सोचत हो ई सड़िए मा सराय। इतनी सुंदर हम हई, इतना बढ़िया हमार फेस कटिंग है, चेहरा देखते नाई गोल मटोल। अब बताओ, पहिन लिहन सूट तने बेकार लगला। हमरे बेकार नाई लागत ह। अभी नवा नवा हमार बियाह भय बा, सोचत रहन हमार मेहरारू आई तो कुछ दिन सड़िए मा रही, तो हमहू देख के खुश होब कि देखाओ, हमार बियाह होई गा है, हमार मेहरारू साड़ी पहिनत थी। हम कचाई गा हई, कचाई गा हई तब पहिनन है। साड़ी पहिने रहित है, पेटीकोट बांधे रहित है, करिहा में दाग पड़ जात है हमरे। ओकरिए बाद में फूलत है ससिया। तो आई जाए पर नई नई हौ तो घूघुट कैसे कढ़बू? काहे? अन्हराई गा है? ओढ़नी नहीं लिहे है? ओढ़निया से काढ़ लिया। जितनी सुंदर तू सड़िया मा लागत हो ना, उतनी सुंदर तू सुटवा मा नाई लागत हो। यह देखा, जानी गन हम, जानी गन, जानी गन। तू सोचा था लवंडी बन के ना रहे, मेहरारू बन के रहे। तोहरे दतुला बुआ कहत रही, तहार जौन बड़की दीदी है बम्बई मा रहत ही, और रकम रकम के नीक नीक सूट उट पहिनत ही। तो बड़की दीदी का नसीबिया बड़ा चुआ खरहा, सेठे घर मा पहुंची गए बाऊ। दीदी हमार बम्बई वाली गोरहर गोरहर रहली, और जब लड़की देखाई गए रहा, तो लड़की देखौआ मा जोरते सब पसंद कै लिहे रहा। इहे हमही भर करिया रहन और हमार भाईवा, काहे से अम्मा करिया ही, तो अम्मा का परि गयन हमरे लोग। तब हम्मा करती तुहें हेरी गा है। एकर मतलब कि मने तू करिया रहो, तो तुहें करती करिया मेहरारू हेरी गए। हमें चिढ़ावत हो का? ऐसे बिरइबो उरइबो ना, तो चली जाबे नैहरे, आइब नाई। नाहीं यार, तू नैहरे ओहरे जाए के नाव ना लिया करो। हाँ, जानत ही जो कुछ कही तो ओका समझे के कोशिश करो। अभी बड़की माई वाई और काकी वाकी देख लिहे तो यह कहिहें हो देखो। वह ले जे कहो सामने ते आवत है। आय, ई दुल्हनिया हुए? दादा, दुरवे से देखन तो कहते, "ई कौन बिटिया हमरे घर मा आई गए?" गजब समीज सलवार है भैंसिया चरावे वाला। तो बिटिया ना होई तब का होई? का करी बड़की माई, समझाएन ह कि अभी ना पहिनो। देखा थी बड़की माई, अगर हम पहिन लियन तो का होई गयन का? ये मना करत तो मुड़वा पटक पटक रोई। बड़की माई तनिको नहीं जानत है तू, तुहे नाई पता है। ये फोन जब करे ना बड़की माई हमरे लगे, तो कहे तू समीज सलवार, जींस पैंट वैंट कुल पहिनाइबा। धोखा होई गे, धोखा। देखते रे बड़की माई, ये तो रोई गाय का जीत ही जाए ली। धोखा होइगा, धोखा होइगा, कौन धोखा होइगा? अभी रुकी रहो कुछ दिन, तब पहिने हो। हे बच्चा, रोवा गावा ना जात है, तनी घरी मर्दे के बाती पर, इतना मुहात है तुहे। अरे अभी तनिक रुक जाती, नई नई आई हियो, जिंदगी भर तो ई कुल पहिने का है। कुछ नहीं जिंदगी भर पहिने का, बड़की माई, हमें इतना अनारी ना जानो, जानियो उल्टा बोलत हियो। जिंदगी भर वही सड़िए मा सरे का है। सूट उट जे आई और जुरते निकाल लिही, ते पहिने पइहे, और जे आई और पहले साड़ी अनवासी, ते का जिंदगी भर साड़ी अनवासे के रही। ई तो बाऊ यसो जवन जवन नई दुल्हिन आही, सबका सुधार देत ही। बहुत जनी ऐसे आवत ही भी है का, मारे मुलाजा के समीज सलवार धरे रह जइहे बक्सम, निकरिहे नाई कि अभी सरिया पहिनी, सरिया पहिनी, नई नई आ है, के काव कही। बस वही के काव कही के चक्कर मा एक साल ऐसे बीत जात है, तो जब कहियो पहने चलत ही तो सास वास टोक देती, "हे, हे, हे, सूट जात ही आज पहिने।" तो हम उ कुल रिकॉर्ड नाई खराब करबे, हम पहिनब। देख रही है, अरे दौरिया है दिया दुल्हन। हे, ई तो दुल्हनिया हो बाऊ, हम तो जानी कि नरदहवा का सरियवा आई। अरे वह हमहु जानन। दुल्हन, ये दुल्हन, यहरिया ताका। आई ताकब, जानी थे का करत कइबू। अरे ललका जीजी, नरदहवा रिकाट तूर के लाह मेहरारू। अरे कुछ दिन रुकी रहती तब पहिनावत। वह तो कही था। जान परत है हम कितना बड़ा जुर्म कई दिया है। नाही बच्चा, हई मेर ना पहिनो। हई लइगिया सइगिया मेरवा पहिने का हो तो बड़का फरकवा वाला मेरवा पहिना करो। किया? मैक्सी? उ तो हम पहिनत है। तोहरे लोग जब हमार लड़की देखवैया होत रहा त गए रहू बड़की माई। सही बताई दो, ये नाई कहत रहे कि बहुत मुहाब है? कहत रहे, कहत रहे बच्चा। तब बड़की माई, जब कहत रहे मुहाब मुहाब तो काहे नाई मुहात है? तो मुहाइत ना है तो का जहर दीत है? अरे दादा, हमरे नरदहवा तुहे बहुत मुहात है दुल्हन। हाँ तो है तब्बो। हैं। बड़की माई और मझिलकी काकी और छोटकी काकी, कान खोल के सुन लियो, इन्हा समझाई दियो। हम बाऊ साड़ी पहिन के काम वाम नाई कर पइबे। बर्तन माजित है तो कहूँ अचरा गिर्राए लागत है, तो कहूँ मुड़वे पर से हरदम सरक सरक जात है, और एक तो ससुरे मा हरदम मुड़े पड़त है। और जब नल पर जाइत है तो हरदम सवा भीग जात हो नीचे क सरिया। हाँ, इतना भले कह दी, जब बाहरे कहियो निकरब तो साड़ी मा निकरा करब, बकिर तो घर मा हम पहिनब समीज सलवार। काहे दे रे बाऊ नरदहवा, घर मा पहिने दियल कर ना। देखो, कहती बा दुल्हनिया के जब बाहरे कहूँ निकरब तो साड़ी पहिन के निकरब और घर मा पहिने दियो। बड़की माई, नाई जानत ही, चार पांच दुल्हन सो अपने गाँव मा उतरी ही। अउ सभे अबहीं सड़िये पहिनत ही, हम पता पायन है। हो देखो, ऊ अपने मेहरारू का जहर दी तो तुहू दियबो? आए तो ही, लेकिन है केहू हमरे मुकाबले? इतना बढ़िया गाना गाई थे कि पूरे गौवा में फेमस होइ गा है। सुना देते जनी हमरे घर, तो ई जान लियो कि पाँच अंगुरिया बराबर नाई होत है। हम उनके लोग का दांजा नाई देखा है। उनके लोग हमरे मुकाबले नाई ही, तो हम उनके लोग का दांजा का करेगी? ये दादा। गजब गठत है। सुनो, सुनो और सुनो। हे अब बच्चा, ई मर्दे मेहरारू का तोहरे झगड़ा ना रगड़ा होई तो दूनो जने दादा आपस में निपट लियो। न वै माने के तैयार है ना तू। हाँ तो बड़की माई, जाओ तीनों जनी, हमें निपट लेवे दियो। चल रे ललकी दखिनहिया, चलो बाऊ, निपटई दियो। चलो जीजी। हाँ दादा, न वै मानत ही, न वै मानत है। जा निपटई दोनों जने। देखो, देखियो। काव देखी? तू ही तो देखवावत ही कुल। कैसे अपने बड़की माई वाई से हमार बेइज्जती करावत है। यह मना कहा था कि मुड़वा पर रह। मुड़वा मुड़वा ना करो तू। प्यार से कही थे, नीक से कही थे कि अभी मानी जाओ, मानी जाओ। आज के तारीख से अब कब्बो समीज सलवार देही मा नाई डारब। ताकत होई गे तो अब हम भला देही डारब। जब हम तुहें प्यार से पहिनाइब तब अब तू पहिनेउ। ये तू गोड़वा धरब तो ना ये पहिनी कोयला देवी। अब जतो किरिया खाई के कहित बाटी, पहिन लिया समीज सलवार हम, तो असल नरदाहे का मेहरारू नहीं। चलो कम से कम एतना तो हमारी इज्जत किहू। नौवा ले लिहन तो इज्जत किहन। कब्बो हंसै लागैलिउ, कब्बो रोवै लागैलिउ। हे कभी हमको हंसाए, कभी हमको रुलाए, हमें कितना तड़फाती है। मोरी कोयली बहुत नीक लागती है, मोरी कोयली बहुत नीक लागती है। रहे दो, रहे दो, अब गाय वाय के ना फुसलाओ, जीवन में नहीं पहिना बाबा। बस कुछ दिन, कुछ दिन और रुकी जाओ, ओकरे बाद जौन जौन मेर कहबू तौन तौन मेर पहिनाइब तुहें। सही हो? अब और का, भला हम तुहसे कब्बो झूठ बोले है कि बोलब? अरे झूठ बोलबो तो कौआ काटी, हे काले कौए से डरायो, नहीं तो मइके चली जाबे हम, तू दिया खते रहबो। तू मइके अगर जाओगी तो डंडा लेकर आऊंगा। हे तू डंडा लेकर अइबो तो हम पेड़वा पर चढ़ जाबै हो। हे हम यारी से कटवाएंगे। तो हम कुआं में गिर जाबै हो। हे तो हम रस्सी से खिंचवाएंगे। हे पेड़ कटे यारी चलवावे, ऐसन मर्दा से डरिया, हम मइके नहीं जाबै रे तू दिया खते रहियो। हे हम मइके नहीं जाबै रे तू दिया खते रहियो। अरे वाह, हमार कोयली देवी जानेमन, ना जायो। ये कौन है डार्लिंग? ए दहिजर पुतौ टोपिया है, काहे हमें गरियावत हो? बनिया घर में आंगना में हम खड़ी है, तोहरे डर नाई लागत है? आई के खड़ा होई गा, ऊपर से हमें गरियावत है। अभी के हो तोहरे सथवा लवंडा मॉडल पहिने ही? अरे हम अपने घर में खड़े हैं। अरे हम अपने घर में खड़े, तहार घर हुआ? नई नई दुल्हन हम आई बिया, लाग घर में हल गए, न खोखे न खेखारी टोपिया है। ऐसन टोपी लगा लिया है मनैया जौन तोहरे सथवा है न बिटिनी, जान परत है जैसे टीविया में कुल मैचवा खेलाला अंपायरवा बनाला। चाल चलन से तो लग रहा है जैसे दुल्हन का जोड़ा पहनी है तो दुल्हन ही होगी, लेकिन सकलिया से तो लग रहा है जैसे, अब क्या बताएं। रुको, बुलाई केहू का। एक दाईं हड़काए नी, तो वापस आई गए अपने भाषा पर। बोली तो देहाती, रुको बुलाई केहू का। अरे तो हम यहीं पैदा हुए हैं, तो हम देहाती नहीं बोलेंगे? 17-18 साल के थे तब यहीं रहते थे, जब शादी हो गई तो आज बीसों साल से बम्बई में रह रहे हैं तो वहाँ का भाषा सीख गए हैं। ए बहू, कहूँ हमार ननदिया तो नहीं हुए। काव नाव है, तनी भर अपन नौवा बताओ। तनिक भर नहीं ढेर सुन लेउ, बताई थई। हमार नाव नइहरे का रहा बुटनी, और जब यहाँ से गइन तो हमरे ससुराल वालन का हमार नाव नहीं पसंद आए तो सभे बिट्टू बिट्टू कहे लागे। अरे बपैया अब का करी, ये तो हमार ननदिया ठहर गया बम्बई वाली। नंदोइया नमस्ते, और हे ननदिया, माफी दे दियो, गलती हो गई, ना चिन्ह पाए रहन, जब नौवा बताई तब जानेन। ननदोइया क्या? अरे चाहे नंदोई कहो चाहे ननदोइया, एक हुए। तो तू के हो, पहचाने नाहीं तुहें। तहार भौजी होए वाली, अरे होए वाली तो होई गा है, तहार भौजी होई। हाँ, ये तो ई मेर हड़का बोली। तू ही हो? ऊ काहे, तुहें बेकार लागेन का? विश्व सुंदरी भौजाई कहूँ पाए जाते जब भाई तहार करिया रहा। अरे दादा, हमार भतीजिया बुटना आई। दुल्हनिया, तहार बड़की ननदिया बम्बई वाली यही हुए, बुटना बहिनी हमरे, और सथवा दामाद राम। ढेर खुशी हुई, जानी थे तहार सरफो आए हुए ना बुआ। मजाक करती हूँ। तब और का, धीरे बोली तनी के लोग नहीं सुनत है, तहार सरफो आए गे ना, दूना खुशी होई गे तोहरे। अरे बहिनी, बुटना बच्ची आई हो, कब आइउ बहिनी? अबहीं आयन है ललका काकी। काकी प्रणाम। जिया, सुखी रहा भैया। बुआ जी आपो का प्रणाम, आपका प्रणाम करे भुलाए गए रहन। सुखी रहा भैया, सुखी रहा। ई लै चली बच्ची टराली बैगवा। दतुला बुआ लइके चलो घर में, पहिले पानी धानी पियावा जा, तोहरे बैगवे देखाए लाग। चलो दुल्हिन चलो, लपटिया के हमरे लोग चाह पानी बनवाई दी। चलो बच्ची बुटना। चलो दतुला बुआ, लै चलो बैगवा। हाँ हाँ तू चलो दुल्हिन, तब तक आई था बैग वैग लइके।